Jax e na'tanyaj xe' kakojko twa' katurwan tu'turer inkojt pak'ab', yi takarnar xe' taka xe' ub'ijnu o ukojko. E ajxanturerob' pak'ab', jax kapya'rob', chi'ob' xe' tamar inte' o inte'yx b'ijnusyaj war asutpo'b' wakchetaka tama kanojchinam. Tya' ixto uk'ani twa' katakarsyan takarob', kach'amikob' yi kachojb'ikob'. Tuno'ron uyub'i kab'oni kab'a taka e mok coronavirus. Ajxanturer pak'ab'ob' o majax ajxanturer, tuno'ron uk'ani twa' kache e b'ijresyajob' xe' ka'rena yi chenar e yokir twa' ma'chi apuktz'a axin e mok coronavirus. Kab'ijnwik xe' tuno'ron b'ajk'at kamokran tama e mok ira. Yi me'yra ajk'anpar twa' kakorpes kab'a, yi katakre kab'a kochwa' intera pya'ron maya. Tamar katz'akoner yi tama ub'ixirar kachinamob'. Ira jax inte' ojroner twa' e Morwar Ojroner Ch'orti', K'ulb'il Yol Twitz Paxil, yi e yokir me'ynib' ira.